Эки хүннүң мендизи-биле, эргим хүндүлүг тывалар болгаш тыва дылга чугааланып билир арат чон, тыва дылдың мөгейикчилери. Бөгүн база бистиң ниити номчулгавыс ол-ла хевээр, делегейде эң-не ханы хөлдүң эриинге болуп эртер аян-чоруувус уламчылавышаан, Байкал хөл көстүп чыдар. Бөгүн алды кижи бис: Кежик, Долума, Эренчимаа, мен болгаш Сөстүк биле Ном. Номнуң ады болза ол-ла хевээр, Сергей Бакизович Бүрбү, «Шынаппайның чугаалары». Бөгүнгү номчуур чечен чугаавыс «Бөрттүг дилги» болуп турар. Ынчангаштың ам номчуурунуң бетинде черле шын үзел-бодалдан оттурар херек бис. Хан тыва дылды өөренип алгаш, өске улустарны, кезек хан хоорайда азы өске-даа Тывавыстың булуңнарында чурттап чоруур шоолуг тывалай албас улустарны дорамчылаар дээш эвес, оларны, оларның частырыын шуут чушкуп чашкыыр дээш эвес, ана харын-даа тыва дылга ана деткимче болзун дээштиң, бот-боттарывыс тывалап билир, тывалап билчир дээштиң, аңгылажып, хан ынчап турбас дээштиң, тыва дылды өөренип турувус-тур бис. Ындыг ийик бе? Ийе. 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 Ол харын ындыг-дыр, чаа, ам эгелээлиңер, чаа. «Бөрттүг дилги». Биеэде улустуң чуртталгазы амгызы дег эвес, чөгенчиг турган болдур ийин, уруглар. Бир катап таакпы үзүлген. Кедээр Семис чейзең сугдан таакпы дилеп кел дээш, авам мени ынаар айбылап чорудупту, дээн-дир. Биеэде дээрге хан «прежде» деп турар ийин. Биеэде, ийе. Шагда-даа хан деп чоруп турган. Ооң соонда чейзең дээрге бир ындыг дарга-дужаал ышкаш ийин. Чейзең. Чейзең чүү ийик, Эренчимаа? Чейзең чүү дээн? Чейзең. Долума, билир сен бе? Чок, ам канчаар шын адаар боор ол? Чейзең дээр. Чейзең. Чейзең дээр, чейзең дээр. Чейзең. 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 Ийе. Солун-аа. Сен, Кежик, ам көрүптер чейзең деп сөстүң утказын, очулгазын. Чоп дарга-дужаал ийин, шаанда дарга болуп, чүү үезинде чораан? Маңгыр чейзең. Чейзең? Чок. Билир аа? Чейзең. Ай, көрдүң. Көрдү. Чейзең. Харын, чейзең дээрге. Чаа, ам хан сөстүкте чок болуп тур ышкажыл. Хан дужаалдың бир хевири ийин. Бошка, хан дарга-бошкаларның бирээ хевири. Маңгыр. Бошка? Чейзең, бошка. Бошка. Че, хан дарга-бошка дээр чүве. Ындыг кезээде ана эдерип чоруур сөс, дарга деп сөстү, дарга-бошка. Ындыг чүве-дир ийин. Ийе, ийе. Аңаа баргаш, бир хүнзедир тараа соктап, ыяш чарып, хой кажаазы коптарышкаш, даартазында бир шымчым таакпы дилеп алгаш, базып чаныптым деп турар-дыр. Бир шымчым дээрге чүү дээн-дир? Шымчым бе? Ийе, хан бир шымчып каан хире этчейдим деп турар-дыр. Хан ам орустаар болза ам, бистер болза ам, кусок дей берзивис. Кусок дивейн, хан шымчым азы таварылганың аайы-биле шымчым, кезим, дайнам дээш ынаар чугаалап кылдыр. Ана ол шупту кусок деп сөс-түр. Канчаар шын адаар боор ол? Шымчым деп адаар. Шымчым. Шымчым, шымчым эвес. Шымчым. Ийе, шымчыыр, шымчыыр, шымчым. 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 Шымчым эвес, шымчым дээр. Ийе. Даянгыыжым колдуктапкаш, белди куду салып бадып олур мен. Соогу-даа сүргей. Мурнумче бир көөрүмге, дилги. Ол хиреде бажы дээрге үй-чүдүрүм, өгбегер, салбагар чүве, деп турар. Өлбегер? Ийе, өгбегер. Өгбегер? Ийе. Өгбегер, салбагар деп турар, хан. Өгбегер, салбагар дээрге бажы. Ийе. Бажы. Ийе, өгбегер, салбагар. Салбагар. Бо силерниң чажыңар кээс аны. Силерниң, ийе, тек таттык дыравас силер. Кежиктиң чаштаан дээр. Чаа, Кежиктиң база айырбас ол. Дыраваан. Өгбегер, авраш база дээр эвес ийик бе? Авраш дээр. Ол чүү дээн? База салбагар. Өгбегер хан салбагар дээн, калын дээн. Дыранмаан, тек ындыг кетпей. Салбагар. Үй-чүдүрүм дээрге хан үен-даян дээн уткалыг-дыр. Үй-чүдүрүм. Үй-чүдүрүм баалы өссүн, Амырсанаа. Ийе, ийе, чаа. Үй-чүдүрүм деп тур. Ол дилги хан ояр-кыяр-даа чүве чок, хөме-ле келди деп турар. Хөме-ле келди деп турар. Хөме дээрге. Хөме дээрге. Чүү чүвел? Кеме деп. Чок, кеме эвес. Хөме. Хөме. Чүү дээн ол? А, чүү чүвел? Чоп демги хөме таварыыр дээрге атаковать дээн эвес ийик бе? Атаковать деп турган. Хан бо дорт мени халдап келген деп турар-дыр ийин. Ояр-кыяр-даа чүве чок деп турар-дыр ийин. Оюп, мени оюп няп чоруппастан. Ана дорт шуут хөме келген, ана шуут кадын халдап келген. Заливать деп каан-дыр аа. Чок, хөмер эвес, хөме. Хөме. Ийе, «р» чок. Хөме алыр — заливать, затапливать. Шөлдү суг хөме алган — вода затопила поле. Хөме базар дээрге вытаптывать. Хөме базар. Оон кандыг уткалар бар-дыр? Оон попирать деп каан. Хөме таварыыр деп чор-дур бе? Ийе, атаковать. Ийе. Ынча деп каан-дыр мында, таварыыр деп. Хан хөме келген деп турар. Ояр-кыяр чүве-даа чок, хөме-ле келди деп турар. Ол хан халдап келген деп турар. Улаштыр аңаа: шала сестип, чайлай дүшкеш, эртип чыдырда, даянгыыжым-биле ширбий чоруй тудустум. Дээн-дир. Даянгыыжым-биле ширбий чоруй тудустум деп турар-дыр бе? Даянгыыжым-биле ширбий чоруй тудустум. Харын ширбип, ширбип бар чыткаштың бир тудускан аан. Харын соккан хевирлиг ийин бе? Чүү деп бодаар сен, Кежик? Ширбий черле шүрс болжок болар. Күрерин. Ширбий чоруй тудустум дээн чүве. Харын ширбип, ширбип, даянгыыжым-биле ширбий чоруй тудустум деп турар. Даянгыыжы-биле харын бир тудускан-дыр. Тутсур дээри харын соптар дээн калчы элден аза. Ындыг эвес бе? Ынаар-ла орук хажыызынче бөрбеш диди дээн-дир. Хажыызы дээри кыдыынче дээн эвес бе? Орук кыдыынче. По сторонам деп чорупкан. Ындыг эвес бе, Эренчимаа? Бөрбеш дээри харын бөрбек деп, бөрбек деп сөстен болуп турар бе? Бөрбек, бөрбек, бөрбек. Ийе, харын ынаар бөрбеш, бөрбеш, харын борбаш дээн кылдыр ынаар. Ынча дээн. Көре каапкаш, арын-бажым изиш диди. Дилги дээрге, дилги кежи бөрт кеткен диин. Уйгу-дүште, тоол-домакта-даа чүве-ле дөмей. Чоп каттыржы-дыр силер, уруглар? Меңээ ынчан каттырар харык чок турган. Бодум көк көжээ дег кыймыш кынмайн турзумза-даа, ийи будум сирилеп кээри сугда ыяш-ла деп тур. Ийи будум сирилеп кээри сугда ыяш-ла деп тур. Көк көжээ дег турупкаш, харын, кыймыш кынныр дээрге. Кыймыш кынныр дээрге чүү дээн? Чүү дээн? Шуут шимчевейн дээн эвес бе? Кыймыш деп сөстү көрүп көр сен бе, Кежик? Кыймыш. Ам шын адаар болза, кыймыш эвес аан. Кыймыш. Кыймыш дээр. Кыймыш. Кыймыш эвес аан. Кыймыш. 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 Кыймыш эвес. Кыймыш кынныр. А? Кыймыш кынныр дээрге. Нету соответствия. Кыймыш кынныр дээрге. Кыймыш көрүп көрем. Кыймыш. Дээрге. Кум кынныр. Кыймыш. Чүү кынныр дээн, Эренчимаа? Че, кум дендезинде чыгар. Кум кынныр? Че, кум кынныр дээрге вздремнуть дээн сөс-ле-дир ийин. Ам кыймыш дээри харын шуут шимчеш-даа дивейн деп хевирлиг ийин. Кыймыш кынмайн турзумза-даа, ол дээн шимчеш, шимчеш дивейн турзумза-даа деп турар. Ийи будум сирилеп кээри сугда ыяш-ла. Кезек бооп чоруй оожургап келдим. Соокта чаңгыс черге чеже турар. Дилги кежи бөрттү азынгаш, дилгиниң бодун чүктээш, базыптым. Элээн бадып олурумда, мурнумда орукту өрү алзы аът биле бир ыт сүрүштүр чоктап орлар. Чоокшулап кээрге, база-ла алаң кайгааш туруптум. Боо чүктээн, бора аът четкен калдар ыт дээн-дир. Боо чүктээн. Хилиң бе? А? Калдар дээрге хилиң бе? Че, калдар дээрге аъттың бир хевири эвес бе, Кежик? Калдар. Калдар деп көрүп көр сен бе, Кежик? Калдар дээрге хилиң, калдар хилиң. Ындыг утказа өрүкчеп мыняза дам өңүн, база аъттың өңүн. Ындыг шокарлыг. Аңга-аңга өрчеп байланыштан калдар деп чүү дээн, Кежик, көрүптүр. Кылчаң. Чүү тутук баштын билдиңер? Боо чүктээн, бора аът четкен калдар ыт деп турар. А, калдар ыт чүве харын. Калдар дээри харын хилиң ыттың-даа. Боо чүктээн, бора аът четкен калдар ыт. Мухортый деп каан. О масти лошади. Аътка хамаарыштыр харын ындыг боор-дур аа. Тёмный с подпалинами деп каан. Ам домашних животных. Кандыг, кандыг? С подпалинами. С подпалинами? Тёмный с подпалинами. Для домашних животных деп каан бе? Харын караңгы өңнүг деп бир хер черинде. Подпалины дээри та чүү дээн чүве. Подпалины. Алаң кайгаар дээри чүү дээн ийик? Алаң. Алаң кайгаар. Алаң. Чүү дээн? Харын шуут кайгап каан дээн хевирлиг ийин. Шуут. Харын ам, Кежик, көрүп көр дидим база. Алаң кайгаар. Алаң кайгаар эвес. Кайгаар деп ындыг харын чугааланыр улустар дыңнаар силер-даа. Ийе. Харын ол ам шын эвес болуп кайгаар турар. Дээр боор-даа. Кайгаар дээр, кайгаар. Кайгаар. Алаң кайгаар дээр. Алаң кайгаар. Алаң кайгаар дээрге тирелеп бижиир бе? Чок, харын анаа алаң деп, дептерге көстүп кээр. Алаң. Алаң дээрге эңдерик. Кандыг уткалар бар-дыр? Анаа ол сөстерниң уламчызы болуп турар. Алаң. А, ол-дур аа, алаң кайгаар. Быть в недоумении деп каан. А, быть в недоумении деп турар силер. Чоокшулап кээрге, база-ла алаң кайгааш туруптум. Боо чүктээн, бора аът четкен калдар ыт. Кезек кайгап, боданып тура, кымныы-даа болза канчаар, ээзи тыптып-ла кээр ыйнаан дээш, аътты мунгаш, ытты эдерткеш, хап баттым деп турар. Ынча-мынча чоруп ора көөрүмге, ийи эдээн авый-шавый азынган кижи салып чоктап олур. Чүлүг? Ийи эдээн авый-шавый азынган кижи салып чоктап олур деп турар. Авый-шавый дээрге жаныр аай диди бе? Харын, авый-шавый эдектер, бо харын тонунуң бо мындыг эдектер. Кежик, ам авый-шавый дээри чүү дээн болуп турар, Кежик? Билбес. Эдээ хере эвес бе? Эдээ хере. Авый деп ишпер эме. Эдээ хере авый. Харын авый-шавый деп. Азынган. Азынган. Азынган деп каан-дыр харын. Азынган дээрге. Авый-шавый азынган. Азынган дээри харын ам чүү дээн херек боор дегине. Азынган дээри утказын харын ам билбейн дивейн. Билбес-тир сен, Эренчимаа. Авый-шавый. Авый-шавый эвес. Авый-шавый деп адаар өрттүрүндө. Авый-шавый. Авый-шавый. Тып ап тур бе, Кежик? Шавый дээрге смотри шавыштыр деп каан-дыр. Ам авый дээри. Авый дээрге. Авый-шавый крест-накрест деп каан-дыр. Крестообразно. Средний азы ср дээри чүү дээн ол? Азы ср олуй-солуй деп каан. Олуй-солуй деп база болур деп тур ышкажыл. Олуй-солуй. Харын крест-накрест дээрге ам эдектерин харын кедип алган болуп тур-ла. Эдек дээрге ам тоннуң бо эдээ-дир. Эдектерин мынчап алган болуп тур. Бот-боттарын карыштыр. Эдекти сөстүктен көрүп каайн. Анаа-ла кезектиң дээр ийик. Харын полу дээр ийик бе ону? Эдектер. Эренчимаа, эдек дээри чүү ийик? Эдээ дээрге ол. Дагның эдээ дижир ийик. Идик-хеп эдек кара дээштиң. Эдээ дээрге бо соо кезек-тир. Харын подол, пола дээн-дир. Ам подол, пола дээрге. Подол, пола тут. Подол. Подол. Эдээ дээрге харын хептиң ам бо божизи. Бо эдээ бо-дур. Бо мындыг черлерин. Бо эдээ харын бо. Ону чугаалап тур-ла. Ада. Ол черлерин канчаар карыштыр, мынчаар авый-шавый, олуй-солуй азып алган чоруп тур. Ой. Келзе-келзе көрген, бүткүр боду ак шаң апарган, хыраа бөрттүг, доош салдыг ашак дээн-дир. Бүткүр боду дээрге Бүткүр боду, шупту мага-боду. Сөстүктен. Бүгү мага-боду дээн ол бе? Бүгү мага-боду, шуптузу. Бүгү бо шуптузу. Адыр. Харын бүткүр, ийе. Весь, целиком, полностью дээн-дир. Бүткүр боду ак шаң апарган. Шаң дээри чүл? Шаң дээри чүл? Шаң. Хар. Ак, ындыг мага-боду ак шаң деп. Мага-боду ак хар. А хыраа дээрге кандыг дээш? Хыраа дээрге хар. Иней, изморозь дээн-дир. Шаң деп болур чүве-дир харын. Ынчап кээрге бүгү боду харын ак хыраа апарган, база харын хыраа бөрттүг, доош салдыг ашак деп берген-дир. База-ла коргуп-сестип туруп алдым. Чыпшыр чедип кээрге, топтап көөрүмге, Чодур ашак. Кезек када кайы-кайывыс-даа чүве ыыттавайн, удур-дедир кайгажып тур бис. Оон ам чугаалажы-чугаалажы кээривиске, мындыг болган-дыр. Чодур ашак коданнап чорааш, дилгиге таваржы берип-тир. Ол дилгини ойлада-ойлада келирге, оозу хорумда аасташ үңгүрже кире халаан. Хорумда аасташ дээри чүү дээн ол, Эренчимаа? Аасташ. Ийе, аасташ. Аасташ билир сен бе? Чок, харын аасташ дээрин билбес болуп, Кежик билир боор ийин. Аасташ дээрин тайылбырлап көрем, Кежик. Аасташ дээрге ам дээштиң, тайылбырлаар дээрге билбес-тир мен. Адырам. Аасташ. Аасташ. Харын. Аасташ дээрге. Ындыг аасташ дээрге. Аасташ хөнектер дээш, аасташ. Чайники с одинаковыми по размеру крышками деп берген. Аасташ үңгүр дээрге нора с двумя или несколькими выходами деп турар. А, аасташ үңгүр дээрге бир чаңгыс талазындан-даа, оон-даа ийи кадан. Ийе, ийе, ийе. Ийи, Эренчимаа шын деп диди, олар кизиң чана. Ийи үнер үттүг үңгүр болуп турар-ла. Аасташ деп болур-дур. Аасташ үңгүрже кире халаан. Дүвү-далаш-биле дүже халааш, боозун эзер бажынче арта каггаш, аъды-биле ыдын кожа тыртып каан. Оон үңгүрнүң бир аскын бөргү-биле дуй иткеш, каңмыыл хараган чыый соп алгаш, үңгүрнүң бир аскындан ыштай-ла берип-тир дээн-дир. Ыштай-ла дээрге. Харын ыштаары. Ол каңмыыл хараганны бир талазынче киир суккаштың, өрттедиптерге, ам ышталы бээр, үңгүр оон ол дуу өске талакы Анын берген. Өске талакы үңгүрүнден үне бээр. Оон ыштап чоруп берип-тир ийин. Од элээн хөгжүп орда, аъдынче бар чыткыже, үңгүр доскут болгаш, дилги-даа дораан үне халаан. Доскут дээри кандыг дээн ол? Дос. Сөстүктайдыла. Долума? Доскут дээри чүү дээн ол? Ханы эвес дээн-дир. Доскут дээри неглубокий дээн. Ханы эвес дээрге. Поверхностный. Ханы эвес. Доскут билиглер дээри поверхностные знания деп турар-дыр. Доскут угаанныг кижи дээрге недальновидный человек, недалёкий человек деп турар-дыр. Доскут дээр хан ханы эвес деп турар сен, яра. Андыг-дыр. Ынчаар орта үңгүр аксында дилги кежи бөрт-даа дилгиниң бажында барган. Калдар ыт аътты четкеш, дилгини сүрүп чорупкан, ашак боду чадаг калган. Демги дилги караан дугландырып, бөрт кеде каапкаш, девидеп чорааш, меңээ таварышкан ол чүве-дир. Дилги кежи бөрт кеткен дилги каяа чоруур чүвел деп шуугажып олурдуңар, көрбес силер бе? Чорааны ол-дур деп бээр-дир. База тек солун чүве-дир. Тек солун таварылга болган шешим. Шуугаар дээрге чүү дээн ийик? Шуугаар дээрге манчыксынар демес азы? Аннажын хорадаар демес азы? Шуугаар дээри хан ам чүү дээн дээнде. Болтать, сплетничать, шуметь, например, в нетрезвом состоянии дээн деп. Буянить, скандалить деп турган. А мындыг дилги чок дээштиң, ам ол уруглары дыңнап турар, шынап-ла дыңнап турар уруглары шуугап чоруп-тур. Шуугап ордуңар деп турар ада кижи. Шуугажып олурдуңар, көрбес силер бе, чорааны ол-дур деп турар. Шуугажып дээрге, чугаалажып бе? Чок, дааштыг ындыг хан орустаар болза скандалить деп турар ындыг. Буянить, хан ээн эттер шу дааштыг чугааланып турар шу. Ынчангаштың шуугаар деп адаар болуп турар. Шуугап дааштыг сүмелер алып каан. Шуугаар дээрин канчаар шын адаар-дыр, Эренчима? Шуугар. Чок. Шугар. Чок. Шугар. Чок. Шугар. Шугар деп. Кайы, кандыг аны, Эренчима? Шугар. Эренчима, шын адаар-дыр. Шугар. Шуугаар. Шугар. Ында шуугаар эвес аан. Шуугаар, ында г, г. Шугар. Чок. Шуугаар, шуугаар. Шугар. Ийе, шуугаар. Шугар. Шуугаар эвес аан. Шугар. А, шуугаар. Ам ол-дур база, шуугаар эвес. Бөгүн чүнү чагада дидим. Шуугаар дээри ол-дур. Шуугаар эвес. Шугар. Ийе, ийе, ол, ол тек шын чагада. Шугар. Толдуну. Шуугаар. Ийе, шуугаар. Жан сөндүрөс бе? Шуугаар. Ам Кежик база адазын че. Шуугаар, база Кежикте. Шуугаар. Ийе, ийе. Шуугаар дээри ол-дур, хамдыктактык. Андыг-дыр балда, шагламчаар ызыхан ээлчеглиг чечен чугаавыс маңаа доозулган-дыр. Ынчангаштың тывалап чугаалажырын оралдажыылыңар, ыятпаалыңар, тывалаалыңар. Ужурашкыже, чиик-чаагай-ла. Аравыста эрткен үемни артырып шыгжап сактып алдан, аңгы болуп чоруй барза-даа, амырагым сеңээ белем болзун. Сээң ынакшылың кадыкшылга хоралыг. Мен ону билдим. Сээң ынакшылың мени черле салбас. Мен ону билдим. Сеткилимге эргим болуп артып каар сен. Мен ону билдим, мен ону билдим. Шапкы чайны канчап эрттирерил сен чокта? Хейле сеңээ ынчан кыжын дужа берген мен. Шагда сен чогумда көңгүс хостуг чордум, шынап-ла. Хензиг чүрем алгаш барын билген болзумза, тогбас-даа чүвемни, душпас-даа чүвемни. Багай кылдыр мени сагынма, бар-ла чүүлүм сеңээ берген мен. Бажым иштин чүгле сен долдуң, барган эжиң менден эки болзун. Сээң ынакшылың кадыкшылга хоралыг. Мен ону билдим. Сээң ынакшылың мени черле салбас. Мен ону билдим. Сеткилимге эргим болуп артып каар сен. Мен ону билдим, мен ону билдим. Шапкы чайны канчап эрттирерил сен чокта? Хейле сеңээ ынчан кыжын дужа берген мен. Шагда сен чогумда көңгүс хостуг чордум, шынап-ла. Хензиг чүрем алгаш барын билген болзумза, тогбас-даа чүвемни, душпас-даа чүвемни. Шапкы чайны канчап эрттирерил сен чокта? Хейле сеңээ ынчан кыжын дужа берген мен. Шагда сен чогумда көңгүс хостуг чордум, шынап-ла. Хензиг чүрем алгаш барын билген болзумза, тогбас-даа чүвемни,